1941 жылда 22 июньда, ол а ыйых кюн эди, эрттенликде сагъат 4-де фашист Германия бла аны союзниклери мамырлыкъны юсюнден антны бузуп, Совет къыралгъа къажау уруш ачхан эдиле. Совет Союзну жокъ этиуге душман иги хазырланнган эди. Тарыхчыланы шартларына кёре, къазауат башланнганда фашистлени 190 дивизиясы, 4000-ден аслам танкы, 47 минг миномёту, 4,5 минг самолёту, 200 аскер кемеси бар эди. Бек аздан сермешге 5,5 миллион аскерчини ийген эдиле. Танг аласында Совет Союзну къырал чеклерин биринчи душман самолётла бузгъандыла. 100-ден аслам немисли бомбардировщик аэродромлагъа, запад чекчи аскер округлагъа, темир жоллагъа, связьны ызларына эмда башха магъаналы объектлеге топларын атхандыла. Уруш башланнганлай Совет Союзну Баш Советини Президиуму битеулю мобилизацияны юсюнден буйрукъ чыгъарады. Къызыл Аскерге 1905-18 жыллада туугъан эр кишиле чакъырыладыла. Мобилизация Ленинград, Прибалтийск, Запад, Киев, Одесса, Харьков, Орлов, Москва, Архангельск, Урал, Сибирь, Приволжск, Шимал Кавказ эм Закавказ аскер округлада бардырылады. Къазауат башланнган биринчи 8 кюнню ичинде 5 миллион бла 300 адам тургъандыла Къызыл Аскерни тизгинлерине. Алай биринчи кюнледе адам къоранчла асыры кёп болгъандыла. Аны ючюн 1942 жылда фронтха 1923-25 жыллада туугъанланы алып башлайдыла. Битеу да бирге уа аскерчилени тизмесине 34,5 миллион адам сюелгенди. Алай къазауат асыры къанлы болгъандан фронтха 17-жыллыкъланы, 50-ден атлагъанланы да алып башлагъандыла. Къызыл аскерлени, Аскер-тенгиз флотну, чекчилени, ич аскерлени араларында адам къоранчла уллу болгъандыла. 11,5 миллион аскерчи къыралыбызны жалынчакъсызлыгъы ючюн жанларын бергендиле. Бу тарихлеге белгисиз тас болгъанла, пленнге тюшгенле да киргендиле. Алай партизан отрядладан ненча адам жоюлгъаны бюгюн да шарт тохташдырылмагъанды. Урушну биринчи кюнлеринден Къабарты-Малкъарда да мобилизация башланады. Республиканы районларында митингле бардырылып, халкъ фашист ууучлаучулагъа налат бергенди. Ата журтубузну жалынчакъсызлыгъы ючюн къазауатха къатышыргъа хазырлыкъларын айтханды. Аскер комиссариатлагъа фронтха кеслерини ыразылыкълары бла барыргъа сюйгенледен заявленияла келедиле. Жаш адамладан, таматаладан, эр кишиледен, тиширыуладан да бар эди. Уруш жыллада Къабарты-Малкъардан аскерге кеслерини ыразылыкълары бла эмда къуллукъ этерге чакъырылып, 60 минг адам кетгендиле. Фронтлада 38 минг аскерчи бла офицер ёлтюрюлгендиле неда белгисиз тас болгъандыла. Къабарты-Малкъарны уланлары Уллу Ата журт урушну битеу фронтларында, Белоруссияда бла Украинада партизан отрядлада да жигитлеча сермешгендиле. Европаны къыралларында фашизмге къажау къымылдауланы санында да урушхандыла. Бир-бир юйюрле уа кеслерини беш-алты жашларын окъуна ийген эдиле урушха. Таулу болгъаныма къууанама мен, жеримде сыйлы хар таш, хар шаудан. Жау сыйырмаз бизден бу жерни, жау кеси айырылсын шаудан. Бапыналаны Къонакъны жашы Оразай бла аны юй бийчеси Татыу тынч, рахат Быллымда жашайдыла. Ала тёрт къыз бла жети жаш ёсдюргендиле. Жашла, Ако бла Азнор, школну бошагъандан сора Нальчикде окъуйдула. Бирер иш усталыкъ алып, къайтып, ара мюлкде ишлейдиле. Азнор да школда. Къанлы уруш башланнганда, Оразайны беш жашы кетедиле къазауатха: Ако, Къайсын, Солтан, Мисирби, Азнор. Мисирби 1910 жылда туугъанды. Элде ара мюлкде ишлегенди. Урушну биринчи кюнлеринден къазауатха кетип, ол жыл окъуна ёлген хапары келгенди. Солтан а 1916 жылда туугъан эди. 1942 жылда ёлген хапары келген эди. Азнор да урушну биринчи кюнлеринде киргенди къазауатха. Бир ыйыкъдан аны ротаны командирине салгъандыла. Урушну биринчи кюзюню 11 октябринде бизникилеге артха ыхтырылыргъа тюшеди. Ол кезиуде таматаланы буйругъу бла Азнор кесини ротасы бла 6 сагъатны ичинде чабыуулукъ этип келген аскер бёлюмню жеринден тепдирмей тутадыла. Немис аскерледен 200 бла жарым адам къыргъандыла. Алайдан кетерге буйрукъ келгенден сора, бир адамларын да къоранч этмей, кесибизникилеге къошуладыла. 16 январьда 1942 жылда Азнор Харьков тийресинде уруш эте болгъанды. Душманла алайда Залиман деген элни къолгъа этип, иги бегинедиле. Тамата, Азнорну чакъырып, ротасы бла элни къолгъа эт деп буйрукъ береди. Ол борчну толтургъан кезиуде тамата лейтенант, ротаны командири Бапыналаны Азнор алайда ёлгенди. Болса да, нёгерлери элни къолгъа этгендиле. Ол жигитлиги ючюн Азноргъа ёлгенден сора Къызыл Жулдузну ордени берилгенди. Оразайны эки жашы, Ако бла Къайсын, къайтхан эдиле юйлерине. Алай ала да аруулула, сакъатла болуп. Эр киши жашауунда юй ишлерге, бир терек салыргъа, жаш ёсдюрюрге борчлуду деучюдюле. Бизни бюгюннгю жигитибиз ёз жашына жашау бергенди. Аны ёсдюрюрге уа къадар тюшмегенди, жетишмегенди. Алай Ата журтун айыпсыз, битеу жюреги бла къоруулагъанды. Бизни бюгюннгю сёзюбюз Бапыналаны Махмутну жашы Алини юсюнден барлыкъды. Аны юйюрюнден 12 адам кёчгюнчюлюкде ёлгендиле. Кеси уа фашистле бла сермешде Германияда Ата журту ючюн жан бергенди. Андан бери аны юйюрю Алини юсюнден аз-кёп болса да хапар жыядыла. Таулу жашны батырлыгъы, ёхтемлиги саулай да ёсе келген тёлюге юлгюдю. 1945-чи жылда 691-чи ушкок атдырыучуланы полкну гвардияны подполковниги Грищенко ол заманда КъМАССР-ни Эльбрусчу аскер комиссарына къагъыт жиберген эди. Анда: «Мени сизден тилерим барды. КъМАССР-ни Эльбрус районуну Кёнделен элинде жашагъан Бапыналаны Сафиятха аны баш иеси Бапыналаны Али Ата журтун къоруулай, этген антына кертичи болуп, жигитлигин бла кишилигин юлгюге келтирирча бийикде тута, 1945-чи жылны 4-чю февралында Германияда жоюлгъанды. Аны аскерчи сыйы бла Бранденбург провинцияны Цибинген деген элинде, килисадан узакъ болмай, асырагъанбыз. Аны къабыры 21-чиди, ал тизгинни онг жанында», — деп жазыла эди. Алай таулу халкъ туугъан жерлеринден зор бла Орта Азиягъа бла Къазахстаннга кёчюрюлгенлери себепли, Сафиятха бу къагъытны бералмадыла. Али 1920-чы жылда Кёнделенде уллу эм ишчи юйюрде туугъанды. Бапыналаны Махмут бла Къундуз тёрт жаш бла эки къыз ёсдюргендиле. Али сабийлигинден окъуна жашауну не жаны бла да къармашхан, итиннген, чёрчек жаш болгъанды. Школну бошагъанлай, аны колхозгъа учётчик этип саладыла. Аскер борчун толтурургъа чакъырылгъынчы алайда ишлегенди. 1942-чи жылны август айында Шимал Кавказны фронтуна келгенлей, Алини къысха полк курслагъа ашырадыла. Сауут-саба бла тюз хайырлана билирге керек эди, полк тасхачы болурча. Бир ыйыкъдан Алини полк тасхачы ротагъа жаяу тасхачы этип ашырадыла. 691-чи ушкок атдырыучу полкга тюшеди. Севастопольну къоруулай туруп, Крепость деген атлы жерни къатында уллу сермеш болады. Аны аллында бизни тасхачылагъа немис фашистлени орналгъан жерин, аланы хазырлыкъларындан да хапар берирге буюрулгъанды. Али бла дагъыда эки тасхачы жашырын жауну тургъан пунктларына сыптырыладыла. Анда къалауурну унтер-офицерни тутмакъгъа алып, жауну не жаны бла чабыуулукъ этер умут болгъанын билген эдиле. Алини полкуну командирини буйругъу бла кереклисича хазырланып, немислиле чапханда тийишли жууап къайтарып, аланы жанындан бек кёплени къыргъандыла. Ол сермешде 1943-чю жылны 9-чу майында Али да имбашындан жаралы болгъанды. Госпитальда бираз бакъдырып, кесини частына ашыгъып къайтханды бизни жигит жашыбыз. Къырым операцияны кезиуюнде фашистлени орналгъан жерлеринден хапар алыргъа биягъы Алиге буюрулады. 1944-чю жылны 10-чу августунда бюгюннгю хапарыбызны жигити Бапыналаны Али, бу буйрукъну толтура, немис фашистлени тохтагъан, орналгъан пунктларына сюркелип ётеди. Сынамлы тасхачы тёгерекни-башны да тинтип, ызына айланнганлай эсленнгенди. Алайда къазауат башланады. Окъла, топла Алини жаны бла сызгъырып озадыла. Алай Бапына улу къая кезини башындан гранатла атып, алайда жетеуленни къырып, кесини бёлюмюне къайтып, буйрукъну толтургъанын айтды. Алайда кёргюзтген кишилиги, батырлыгъы эм ёткюрлюгю ючюн да Бапыналаны Алини «Орден Славы третьей степени» деген саугъагъа тийишли кёргендиле. Къанлы уруш да бошалады деген ариу умут бизни къоркъуусуз жашларыбызны жюреклерин жылыта башлагъан эди. Сейирмиди? 1941-чи жылдан башлап, бир кюнню къоймай, 1945-чи жылгъа дери Ата журтну къоруулай, ненча къыйынлыкъ кёрген болур эдиле бизни жашларыбыз. Дунияда быллай харамлыкъ, кюйсюзлюк болгъанын билмей, ариу таулу юйюрде тууп, Басхан ауузну, Тызыл тарланы тамашалыкъларында ёхтем ёсген, кюйсюзлюкден, мурдарлыкъдан хапары болмагъан таулу жаш, хар жашагъан, сау къалгъан кюню 10 жыллыкъча ёте, тёзюмю кючленип, замансыз уллайгъан эди. Алай Германиягъа жетгенлеринде уллу хорлам къолда болгъанына толу ийнана эди жигит улан Бапына улу. 1945-чи жылны февраль айы аны бютюн умутларын къара жерге къаплады. Германияда Бранденбург деген шахарны къатында орналды Алийни полку. Биягъы командир шахарны тёгерегиндеги болумну билип, хапарларча тасхачылагъа буюрду. Не жаны бла да жууаплы жаш хар заманда сёзсюз буйрукъну толтурады. Ызына къайтып келе, биягъы жаралы болады. Жарсыугъа, бу сермеш Алийни ахыр сермеши эди. Ауур жарасындан кесине келмей, 1945-чи жылны 4-чю февралында Бранденбург провинцияны Цибинген элинде ауушду. Къызыл Жулдузну орденине да ёлгенинден сора тийишли болду. Бизни тукъумубузгъа да бек уллу ауурлукъ жетген ол урушда. 20-дан артыкъ адамыбыз армиягъа баргъан. Андан бир 12-си, 13-сю къайтып келгендиле. Къалгъаны анда армияда къалгъандыла. Кёнделенде районный больница болгъанды. Мени атам а анда переводчик болуп ишлеп тургъан. Атам орус тилни да, къабарты тилни да билип, переводчик болуп, ауругъанла бла докторла бир бирлерине айтхан ангыларча этип, анда ишлеп тургъанлай, анга повестка келген, ол армиягъа барыргъа, урушха барыргъа. Ол повесткагъа кёре военкоматха баргъанда, была бир 11-12 адам жыйгъанда, барысын да жыл санларына къарагъанда, мени атам да аланы ичинде, была жыл санлары озукъ болгъанды да, буланы урушха алмагъанлай, трудовой фронтха деп элтелле. Мени атама ол заманда 51 жыл болгъанды. 1891-чи жылда туугъан. Бирсиле да алай болгъандыла да, мен таныгъанладан, алада Кёнделенде ючеуле, мени атам бла тёртеуле мен таныгъанла. Османланы Мурадин, Бичеккуланы Абдуллах, Лашкутадан Ботталаны Исмаил, Тырныаууздан Тилланы Маммат, барысы да бирге Карагандагъа элтгендиле, кёмюр жюклеген, кёмюр жыйгъан жерге. Анда была 5 жыл ишлегендиле. 47-й годха деричи. Сора мени атам а, сабийлериме баргъынчы сакъалымы жюлюмейме дейди да, жюлюмей тургъан. Мынга уа отпуска берелле да, бу Головачёвкагъа, биз Къазахстаннга тюшген эк да, Головачёвкагъа келип, бизни юйюбюзге келгенде, тёрт сабийинден экиси бар, экиси жокъ, къайдалла мени эким дегенде, анам а жиляп, сакълаялмагъанма дейди да, бери бизге эркинлик болгъунчу, анда Головачёвкада ишлеп тургъан да атам да, бригадир болуп, тууар фермада сторож болуп, аллай ишледе да ишлеген. Бапыналаны тукъумдан биз билип 20-дан артыкъ жаш кетген эдиле. Ол санда Гулакны тёрт жашы: Харун, Иса, Муса, Хасан. Ала урушдан къайтмагъандыла. Жумаккуну эки жашы, Ибрагим бла Шейит. Шейит журтуна къайтханды. Ибрагим урушда жоюлгъанды. Локъманны жашы Мухаммат, Алини жашы Салауат, Исмаилни жашы Ибрагим гитлерчиле бла сермешде Ата журтлары ючюн жан бергендиле. Байданы жашы урушдан сакъат болуп къайтханды. Османны жашы Мухаммат да урушну ахырына дери жетгенди. Кёп орденлеге тийишли болгъанды. Камойну жашы Абдулкерим уруш аулакъладан сау-саламат жыйышханды. Белгили артистибизни Зарифни атасыды. Гулакны тёрт уланы Харунну, Иссаны, Муссаны, Хасанны атлары Кённеленни орамына аталгъанды. Былымда да барды Бапыналаны къарындашларыны орамы. Ол Оразайны жашларыны хурметине аталгъанды. Халкъны жигитлиги деген уллу сёз турады ол себе кибик мингеден. Аны минг жомагъы, минг шериу жыры сендеча атсыз батырла юсюнден.